Khrista nali chānda okthuida khalei kho. Ithum mikumo pangshap khikha maleimana. Okthuida khalei kajili, naongarālila, atrāchalila, khararlong hina Khrista, katang kashi, tharmawui ninglila, kala kasho kazang, tui matuilila Khrista khararlong hina. Ayiwui ngarā, awuwui ngarāna tamchitheida okthuida khalei kho Khrista. Nana yangkāmilu, ithum pangshap khikha maleilāk sālala. Washikharang longli, okupheimilu, nawui ramli teme teme ranu. Kashi shokhaolu, kaphā zangranu. O teme te chingranu. Ithum aja zimiksho sāvākida leida khaleiya rani saikorali ina zangmilu. Nam leishisa, leishisa, leishisa. Adam, hita, himayu matha, ni matha na she, tam leishisa, vale na ishum ni shum ni haire, vale na ishum ni shum ni haire, ni haire. Kore pungna. Zeung, a zeva lem, a sa lem da. Ash. Hikathā, hi ato amiyun da phara da phaningsāna. Kaise chief guest na. Hach, kore sālaga nan thung hikathā amiyua. Kita baling phakla kaze hi. Ila thung silana. Kawui. Na, oh, te phana ve thake. Te, atasa na chief guest sāda, rāmida khalei, Subrani rāmida khalei va, ora kani sāye. Aja zimiksho hi, hiwui, hakaphok, raichingda, sāda. Ithumna mayon khavai khangarān sāhaida lei. Aja ithumna matailāk eina Hithāda mayonda khalei, khararnaobing, otsin hiya. Yo. Ithumna sākahai, theikahai, khanuithotbingli haimisa kaji hi ishi motto na. Kala matailāk eina hi ithumna chimang maningla, ithumna kachāng akhawuili first Sunday, second Sunday Masopamda khalei hi ithumwui ot ngarutva. Ithumwui program mo program kari mitida. Khawuili naoshinaobing tamchida khalei athumwui vang, kala ram hiwui eina sipai sāda, service sāda, ram hili mapamla zatda khalei athumwui vang, kala chili langmeida hangvanaobingwui vang, kala church matiwui vang, chieina khararnao hangvangli leida khalei khararnaobingwui vang, kakhanang kachot masamphang khavai kaji hi, rimeithuida ithumna program masāranglaga, ithum mass prayer sālaga, ithum meeting hithāda haophoka. Ithumwui miringva, kachangkhat, ithumwui atam hiwui eina shokrāda khalei naoshinaobing hina ot katongali, khawui vang, ramwui vang, mathāmeida, kala thangmeimeida, okpaimeida shok khavai kaji hi ithumwui miringna. Hithāda sāda khararlong kaji hi, kachikathāna khararnaowui ot khi leikhala dala kachungkhana hānga. Kha, chi maningmana ithumwui miringva, kachangkhatva, khanuithotli khamathā shok khavai, kala church matiwuili khokkha sāda pamshap khavai, khali ramli thanmida khaleiya hangvanaobing hina thangmeilāk eina ot sālaga kha hi reisang khavai kaji hi ithumwui mataimeithui kaja ithumwui miringna. Sung hānglu. English sālu ka Tangkhul sālu? English mashāmana. Tangkhul eina sālu. Tangkhul eina. Aja English eina, "I have found a friend in Jesus. He's everything to me." Sāsi. Mashāmana, tangla mashāmana, eh? Thākha Tangkhul hi love song ka bra shila. Khushi ne doni. Yu khushi. Khushi rasi. Oh. Thākha. Shānkhuirala i mikumo, thangthang nawui mingli ot kasā. Na kayākha ringphā, na kayākha jotru. Nawui lan chi nana chungmeida kharuikhui, thangkha shimānhaora, tangkha mangpam chili. Samkaphang ngasotnao saikorali leishi, ngachonmilo Proho mingli. Leikashi kahowui lungli kachirkasik maleimana. Jishuwui leikashi chi tamkhuilo. Jishu ringda leilakha kahak kateo malei. Khonda khangathanpek pāng katek, sheikashili leishimei. Khararlongwui mipā hupta ithum leishingarok thingse, Prohowui sokhami samphangkhavai. Nawui sāman ari mamimara, khanaowa zimiksho lina yāmkhavai maleimana. Ning ngateisa khanaowa tamkharā tharā, ning ngateikhavai da maleimana. Ina khi hāngra, okathui ringphālila, zingkumlila, ot ngarutla, nathumna i tharāshida langmeida theikahaina. Ina khi hāngkhavai maleimana. Kha nathumwui eina tamkhuikapai shukhuipai mang. Aja ina ningda khalei nathumli masot ningkhavai, nathumli, nathumna sāda khalei hi ningyāng ungnaye, sungnainaye. Chiva chi hāngkhangai pāng kharāne. Ithumwui mikumo okathui rin hiva akhanuk shong hangunga mirin sāmana. Kha mangā vang mui vang mamānlaga okathui vālaga, hokaphoklila ithum aphei matena phok, athishurlila zat mamānlaga, aphei kathum, aphei kathum hi ngalei kholi vāzanghaowa. Chi okathui mirin hili hokaphokliva aphei matena zatlaga, aphei kaning kaning khui. Da mirin chi phei pāng yāng haksang mamānlaga, ringphālāk eina okathuili kaphā ringkashi, khangama khangayam hi machapserlaga, ithum asārlam vāshung atamli, amikla ngazanhao, yāngla suikahao, akhanala mamathingthu, khamor kashingla suikahao, da ithum athishurla vāshunghaowa. Chitharanli mikumo hi ning katei rāshunghao. Mikumo maringphātheithu, chikathā atam rāhaowa. Kha chikathāwui okathui rin chili mazangla, aja nathum khararnaobing hina phok khayāng sālaga pam hi, hili mathākhamei, ningyāng khamei leilākmana. Ithumna Varewui tuili hāngshoka. Nathum phok khayāng kasāda kapam chili, i zangshonda leiya kaji hi, hina shākhina. Hi nathumwui alungli Varewui leishi hi nathumli ngayurmishonda leiya. Ithumli kha ngayurpamlaga Vareli masotkhami hi, hina tharāshida, shākhashida, mataimeiya, ningyāngmeiya, namang imang shimli ngasakchang eina kapam hi, hina tharāshida mataimeiya. Ina iramwui khararnaobing, naoshinaobing, kathāda okathui yaung yaovālaga, ili phāmeithui kaji samkaphang. Ithum mikumo hi society akhali okathui sāhaoda, khararnaoli khararchan sāya, naoshinaoli khararchan sāya, tholalila khararchan sāya. Kaji kasālala, ili ningyāngmeithui kaji samkaphang hi, khararnao akhali ngasoklaga khararchan kasā hi, ngathor phākazāwui kathei chila marāshungmana. Masotnaoli ngasoya, kaphā kashi anala theisai, inala theisai. Kha khararnao nathumli ngaso kapam hi, makathei mang, shākhare mang, khararchan lāngda thar mang, khararchan khangarai kapen mang ava chi. Athang nathumla nathum motto li hānghaiya. Ithumna sākahai, shaikahai khanuithotbingli hāngmisa kaji motto hi mashunglāka, hi ningchanglāka. Chieina nathumla arui sāda khalei mahorda milākalu. Hi nathumla arui bakra akha tangda ningda khalei hi, akhanama ithumla atam rāra sāra. Nathumla bakra hi ninghaikha va, ithumnala, ithum sākashap chi sālaga, ithumnala shim va hi va sākharai kaji hi iwui kachihānna, kala iwui shitkasangna. Aya chon khangchangla, na, shiwui Khararlong chairman li, sura kan hānga, "O, ishi Khararlong shimpam leikha maleikhala?" jina. Awona, "Ya, shimpam leithuwa." Kathākhala jina, awa java, athang shi, Khararnao Phunglekna hānghaira. Ithumwui Khararlong shim maleithu, zingrot lila, zingham lila khānga chi chi, ana khāngpamma. Kha chi Phara Chaorong ila, Khararlongli kamsan leinao kada, achon thang teida, hungzat kavāli, government saidan lana chon kapai apongnao. Athang khani, sāphanghai lena, kato chi sena, awoli phone sā, awo phone singkama. Chieina awo Felix na bang chieina awo nao chieina phone sā. Isha ba mong rang chi hao. Chieina anao lam chang awoli phone sā chieina. Ni sāphangda, nashi shimpam leikha maleikhala? Ya, malei, malei. Kathākhala jina. Ai, achao sāpai shi chi va. Nashi Khararlong vang va shim akha kasā hi, achuk, yurpeida, recreational akha vang nathumli, yur pamlaga lunglao lāk eina laa sāngai da, yao ngai da, katonga pailaga, sheng pai da, machuk kasāna. Kha atam chi na tang role na tao kada, abi abi chang shimpam leisā, tu kada sāpai leihao. Kha akhanam sāpaki sila. Sāmi phungra kachi pa chi mahāngra sālala, kashapan kan leina. Samphang kapai apong, chi pa chi, ina thumli hāngda. Ram mi chonda lei, phani mi chonda lei nathumna mahāng sālala, ningli zanglaga ina mathummi khalei kachi ina thumli hāngkhangaina. Khararlongli hāngda, kava, rinli, kala maja shimpam na mang, kashapan ran kashapa kava. Chi sākhavai sāsa chi, kahāngna katān sāhaora. Ni shila. Kiri ni kiri, shi sāda pa so sāda thi. Shi Christian song na, na le na mini. Mini lo haolai, ni na, akhwa ni na, akhwa chi ta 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 ni na. Kashi khupa maleila, awui shimli ringphāda shao, ha ha eina khaleila, kavāshungra. Hānglong ana sākhi thani, apam chili vāshung thāntha. Khana thākha chonkhui honla kahuiya, amei nani ra kathi makha, vaida ramang manglāri phāngasakra. Jishuwui ngalāna pamda mashimānda leichingra. Hiya khangachā yangkahai ngasatama ngachimala. Mangachikha mashina kha athumna ngayur zatdalei, Jishuna atam kachida ithumli shokphathāmi. Saikora pāng ngashinglaga khamathāli vāshungda. Yanglu he ram kazatati ithum rāpailakhala. Kazing kaho apam chili ithumli ngasokhami rālu, rālu, phāda rālu, morei kasā honhaolu. Ngasotnaoli ngasokkhuilu, saikora zangpaisera. Zā horhailaga invitation card khami tharanli, mathān thuthup eina rākhami vang ningshilāka. Kala chiwui tungli, iwui Upper Khararlongli aja member sākahaiya, admission khuikahaiya, zatchapva, sāchapva, mathān thuthup eina rāzangkhami saikoralila ningshi shiko. Nathumna hithāda rāzangkhamiwui vang ithumli cooperation khamina. Kala card milaga mathān thuthup eina rāzangda, rākhami saikoralila ningkashi phongshoka. Pāngla chā sāmisa. Ithum khokkha yangkha sāchingsa. Motto li hāngkahai chi ninglaga ithum tamchitheimisa. Ara atarila matuimisa. Kala arihā ngarā naongarāli matuimisa. Yemi kumo, thangthang, tawui kasā vāsa, mayarala nalan chi prohona, nachuk machi lishitlu, mikumo mirin. Pungshap singda na ngamrala, mavāthuda langsorala. Khanaowa zimiksho tira thangwang, na pangshap lan china yuishaprala, yemi. Shaksa kilo manglā sari, mashung kilo nawui mirin. Proho kashui rakrā rotpaishina, kha atam pung chi khipāna khamathei. Khararlong hi khalei phāra jihaida 2010 li Doctor Nelson na ngahotkhuimi, ngakhokmilakha, chā refreshment sāmilakha, Ojā Felix inina, ina chi atamli DPO chairman sāsāya. Chieina tungreili leida khaleiya khararnao zingkum 60 langhai saikorali ngahotkhuimilakha, CY office li pamlakha, 2010 18 April li ithum hithāda organize sāphoka. Chieina Ojā Doctor Nelson na ithumli Sunday kachida meeting kazip chili ithum khokharum fellowship khuikāya. Chili ana refreshment hithāda sārāmi chi. Chitharan chili ithumli khararnao khalei, khararlong khalei hi eina katongkhana ningsangmida, officers bing, kala khawui khararnaobing, kathānabing, well wishers bingna mathang mathang ngachonlakha, ithum khararlong hi hithāda ringrā maman haowa. Ithum first Sunday, last Sunday hili kazip khuikālakha, ithum seihā sāngaruma, kala message la mingaruma, kala khararnaobing khareli ning yumri eina kayāngli pamkasā chi, hili kharā eina ning khamathān, ringkaphā, kala seihā kasā, laa kasā hiwui khamathān, ringkaphā chila kachungkha samphang haowa. Chieina khararlong hi hithāda rāmanlakha arui ithum khalatta, ithumli hithāda ngachon kharā kachungkha khaleida ithum khalatta ringthei haowa. Kala ithum haolala akha print sāsāda, haolala booklet kateonao akha print sālaga chi tamlaga rāmamanda lei. Kala langmeida ithumwui Raising Day hi mayonching sāda kum sārinda ithumwui anniversary hi mayonrālaga, hithāda chili chief guest bing ho, guest of honor ho, da athumna, kala dignitary guest bing hina rāngachonmilaga ithum thāda kum sārinda anniversary hi mayonshapa, kala langmeida ithum mayon, ithum papam khavai maleimada, chairman wui kapam pampawui, chairman kaphung phumpawui kayāngli ithum thāda kazip rāchinga Sunday kachida. Kala shim maleithukada, old age home hi maleithukada, ithumna kazing rohaiakha, chairman wui kitchen lila, common room lila, ngacheru da eina pamrumlaga ithumna hikathā kazip meeting, khokharum hi khuikāya. Chieina ithumna matailāk eina old age home hi darkar sālāk haoakha, hi ithum samphangrar mada, kayāngli thāda khamasaili zingham sālāk eina ithumna thāda khānglaga, mayonlaga ithum thāda meeting khuikāya. Arui ithumna sāvāki kaji, Nirinna tarākha leifaya, ithumwui haola hi hakmeida volume print sāngaiya, kala langmeida ithumwui cassette la khuishokngailaga ithumwui ngashan hi mashālāk eina, reisanglāk eina haimi khangai Nirin hi leida leiya. Kala aja ishi thāda khararlong khalei eina, Hungpungli ithum saikorali khuli thāda ninglum khangasak, thāda ninghak khangasak, akha rāngasaka. Ithum khararlong hiwui kazip hi hithāda khuikālaga ithum khuli, kala kazāda khaleibingli, kala katamnaobing vang, ithum seihāla, mass prayer la khuikāmichingda hithāda kazip fellowship hi hithāda khuikāda leiya. Chieina ithumli thāda khararlong lingkāmi kahaiya, hithāda ningchuk sokmi kahaiya Varivarālila ningshiya, kala ithumna hi Varivarāna khamong shokhamina kaji hi ithum chivang Varivarāli ningkashi mamalaimara, kala masotla ningkashila hi ithum Proho Jishu Khristali khanaowa eina michingrai kaji hi ithumwui, ithumwui Nirinna. Kala aja ishiwui motto hi ithumna theikahai, shākahai, hi khanuithotbingli hāngmisa. Ithumwui Psalm laa 78:4 wui hi ithumna hi motto sālaga zatda khaleina. Chieina ithumna shākahai, theikahai hi mangathumlākla, ngarakrik eina, shiyan chikan leilāk eina, ithumna mathingrik eina hāngmisa kaji hi ithum khararlongwui khamataiya Nirin akha sāda zatda lei.